ꓥꓪ ꓠꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓟ ꓮ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓮꓸ ꓝꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓦ ꓙꓱꓽ ꓛꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓮ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓮꓸ ꓝꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓙꓱꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓝꓲ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓟꓶ ꓫꓵ ꓡꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓙꓰˍ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓙꓰˍ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓩꓴ ꓡ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓠꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓠ ꓠꓹ ꓔꓬ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓟꓶꓽ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓖꓴꓽ ꓙꓴꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓟꓲꓽ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓕꓼ ꓡꓳ ꓗꓷ꓾ ꓮꓸ ꓣꓱꓽ ꓟꓲꓽ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓕꓼ ꓡꓳ ꓗꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓚ ꓙꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓛꓳꓼ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓵˍ ꓥꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓖꓴꓽ ꓙꓴꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓖꓶ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓡꓳ ꓒꓴ ꓡꓳꓸ ꓢꓶꓽˍ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓣꓱꓽ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓕꓼ ꓡꓳ ꓔ꓿ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓧꓪ ꓮꓸ ꓣꓱꓽ ꓡꓰ ꓕꓳ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓒꓳꓹ ꓡꓰ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓚꓵꓹ ꓡ ꓟꓽ ꓢꓷ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮ ꓟꓶ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓘꓶꓽˍ ꓟ ꓢꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓘꓶꓽ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓙꓽ ꓘꓶꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓴ ꓛꓲ ꓬꓰ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓙꓽ ꓘꓶꓽˍ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓙꓽ ꓘꓶꓽˍ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓛꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟꓳꓻ ꓟꓵ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓐꓯ ꓐ ꓡ ꓢꓲ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓟꓳꓻ ꓟꓵ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓙꓳ ꓗꓴˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓗꓪ ꓑꓶꓸ ꓛꓲꓽ ꓓꓯꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓟꓳꓻ ꓐ ꓡ ꓥ꓿ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓛꓲꓽ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓣꓴ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓾ ꓠꓴ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓯꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓖꓴꓽ ꓙꓴꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓛꓲ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓖꓴꓽ ꓙꓴꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓬꓰˍ ꓡ꓿ ꓖꓴꓽ ꓙꓴꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓖꓴꓽ ꓙꓴꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓶꓻ ꓛꓱꓹ ꓒꓶꓻ ꓠꓶ ꓡꓰˍ ꓟ ꓒꓶꓻ ꓛꓱꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓘꓶꓸ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓛꓲ ꓬꓰꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓬꓲꓻ ꓠꓶ ꓠꓽ ꓬꓲꓻ ꓠꓶ ꓥ ꓡꓳ꓾ ꓬꓲꓻ ꓫꓬ ꓠꓽ ꓬꓲꓻ ꓫꓬ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓵ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓫꓬ ꓥ ꓢꓲ ꓒꓶꓻ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓕꓳꓼ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓠꓶ ꓡꓰˍ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓖꓴ ꓙꓴꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡ꓿ ꓖꓴ ꓙꓴꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓬꓯꓼ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓚꓵ ꓔ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓖꓴ ꓙꓴꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓬꓯꓼ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓢꓯꓸ ꓞꓹ ꓟ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓕꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓢꓯꓸ ꓞꓹ ꓟ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓗꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓫꓵꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓢꓯꓸ ꓟ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓡꓰ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓟ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓖꓴ ꓙꓴꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓖꓴ ꓙꓴꓽ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓴ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥꓪ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓱꓽ ꓙˍ ꓟ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓖꓴ ꓙꓴꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ꓿ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓲˍ ꓟ ꓫꓬꓻ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓢꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓘꓶꓸ ꓖꓶ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓢꓴ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓟ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓱꓹˍ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓔꓱꓹ ꓠ ꓗꓹ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟˍ ꓟꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓖꓴ ꓙꓴꓽ ꓥ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓝꓴꓲ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓱꓽ ꓙˍ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓒꓬꓱꓼ ꓠ ꓗꓹ ꓥ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓘꓶꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓛꓲ ꓒꓯꓹ ꓟꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ꓿ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓟꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟˍ ꓟꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓔꓬ ꓖꓴ ꓢꓲ ꓒ ꓬꓲ ꓦ ꓔꓬ ꓖꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥ ꓕꓯ ꓢꓲˍ ꓡꓰ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓖꓴ ꓙꓴꓽ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓡꓱꓸ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓕꓳꓼ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓦ ꓗꓪ ꓟ ꓒꓵꓽ ꓶ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓬꓯꓼ ꓡꓳ꓿ ꓦ ꓗꓪ ꓟ ꓒꓵꓽ ꓶ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓦ ꓗꓪ ꓟ ꓒꓵꓽ ꓶ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓴˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓡꓳ ꓒꓵꓽ ꓶ ꓔꓯ ꓔꓯꓺ ꓔ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓶ ꓐꓯˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓬꓯꓼ ꓢꓲ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓟꓶꓽ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓪ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓒꓵꓽ ꓶ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓔꓯꓺ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓒꓵꓽ ꓶ ꓐꓯˍ ꓟ ꓖꓴ ꓙꓴꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓖꓴ ꓬꓯꓼ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓦ ꓗꓪ ꓟ ꓒꓵꓽ ꓶ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓬꓯꓼ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓠꓬ ꓦꓯꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓵꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓗꓷ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓣꓱꓽ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓖꓴꓽ ꓙꓳ ꓥ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓝꓮꓲ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓒꓲꓼ ꓢꓲ ꓤ ꓮꓸ ꓣꓱꓽ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓲꓸ ꓛꓲ ꓒ ꓡ ꓝꓮꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓖꓴˍ ꓐꓷ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓝꓮꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓡꓴ ꓐꓷˍ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓣꓱꓽ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓗꓳ ꓓꓱꓽ ꓠꓬ ꓦꓯꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓵꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓗꓷ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓔꓱꓹꓼ ꓐꓰ ꓔꓲ ꓖꓶˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓦꓯꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓵꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓗꓷ ꓐꓷˍ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓣꓱꓽ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓘꓴꓻ ꓣꓴˍ ꓟ ꓘꓴꓻ ꓣꓴ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓬꓯꓼ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮꓸ ꓣꓱꓽ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓕꓼ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓘꓴꓻ ꓣꓴ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓬꓯꓼ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢ ꓕꓳꓼ ꓕꓲ ꓕꓳꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓟꓷꓼ ꓠꓱ ꓕꓯ ꓟ-ꓔꓲ-ꓡꓴ-ꓔꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓗꓷ ꓢꓷꓸ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟ-ꓔꓲ-ꓡꓴ-ꓔꓷ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓢꓴ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓢꓷꓸˍ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓟ-ꓔꓲ-ꓡꓴ-ꓔꓷ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓟ ꓒꓳꓹ ꓒꓶꓽ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓒꓳꓹ ꓔꓳꓹ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓳꓹ ꓘꓶꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓐꓲ ꓥꓪ ꓢꓷꓸˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓚ ꓟꓲꓽ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓳ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓪ ꓜꓲ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟ-ꓔꓲ-ꓡꓴ-ꓔꓷ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟ ꓒꓳꓹ ꓒꓶꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓙꓲ ꓛꓱꓼ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓔꓳꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓦ ꓐ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓛꓳꓼ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓒꓳꓹ ꓡꓰ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓕꓵꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓗꓸ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓕꓵꓼ ꓪꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓒꓳꓹ ꓡꓰ ꓡ꓿ ꓟꓽ ꓒꓳꓹ ꓡꓰ ꓡ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓢꓰꓼˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓑ ꓙꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓚ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓑ ꓙꓽ ꓝꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓰꓼˍ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓔ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓗꓳꓸ ꓐꓳ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓚꓵ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓢꓰꓼ ꓟꓽ ꓪ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓑ ꓙꓽ ꓝꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟ-ꓔꓲ-ꓡꓴ-ꓔꓷ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓬꓰ ꓪ ꓙꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓟ-ꓔꓲ-ꓡꓴ-ꓔꓷ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓥ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠ ꓠꓹ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓦꓲ ꓙꓱꓽ ꓠꓲꓹ ꓙꓱꓽ ꓐꓰ ꓡꓽ ꓢꓯꓹ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓢꓯꓸ ꓫꓵꓽ ꓢꓯꓸ ꓙꓵꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓔꓯ ꓜꓻ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓜꓽ ꓘꓴ ꓜꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓜꓻ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓜꓽ ꓫꓬꓹ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓜꓻ ꓫꓴ ꓑꓮꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓬꓰˍ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓔꓯ ꓔ ꓡꓳ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓪꓴꓽ ꓒꓬꓽ ꓟꓲ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓧꓪꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓲ ꓗꓷ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓽ ꓢꓯꓹ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓔꓯ ꓜꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓔꓯ ꓜꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓵꓽ ꓔꓳ ꓔꓯ ꓘꓳꓼˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓢꓲ ꓥ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓟ ꓔꓯ ꓚꓵ ꓟꓽ ꓥ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓡ ꓢꓴ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓣꓱꓽ ꓟꓲ ꓕꓵꓼ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓣꓱꓽ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓜꓽˍ ꓕꓯ ꓧꓪꓽ ꓟꓽ ꓠꓱꓹ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓣꓱꓽ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓫꓵꓽ ꓢꓲ ꓘꓴꓻ ꓣꓴ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓮꓳ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓣꓱꓽ ꓠꓬ ꓘꓳꓽ ꓫ ꓒꓶꓽ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓡ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓧꓪꓽ ꓖꓶ ꓜꓽˍ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓛꓲ ꓟꓬꓽˍ ꓟ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓖꓶ ꓜꓽˍ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓜꓽ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓜꓽ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓜꓽ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓘꓳꓽ ꓫ ꓒꓶꓽ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓡ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓘꓳꓽ ꓫ ꓒꓶꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓥ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮꓸ ꓣꓱꓽ ꓜꓽ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓶˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓶˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓘꓴ ꓡ ꓟ ꓟꓶ ꓘꓶ ꓜꓽ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓶ ꓘꓶ ꓜꓽ ꓗꓪ ꓜꓽ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓥ ꓟ ꓘꓳꓽ ꓫ ꓒꓶꓽ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓥ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓶˍ ꓟ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓢꓲ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶˍ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓶˍ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓢꓴ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓐꓷˍ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓧꓪ ꓛꓲˍ ꓢꓰ ꓡ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓣꓱꓽ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓫ ꓒꓵꓽ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓙ ꓟꓳ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓒꓵꓽ ꓶˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓣꓱꓽ ꓠꓬ ꓫ ꓒꓵꓽ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓮꓸ ꓣꓱꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓗꓪ ꓢꓶ ꓔ ꓟ ꓫꓵꓻ ꓠ ꓘꓳꓹ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓠ ꓪꓴꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓫ ꓒꓵꓽ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓒꓵꓽ ꓶ ꓠꓬ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓣꓱꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓫ ꓒꓵꓽ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓖꓳ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓶ ꓘꓶ ꓜꓽ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓟꓶ ꓘꓶ ꓜꓽ ꓗꓪ ꓘꓴ ꓖꓶ ꓜꓽ ꓔ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓣꓴˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓣꓴˍ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓜꓲ ꓘꓶꓽ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓔꓳꓹ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓗꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓘꓳꓼ ꓚꓵꓹ ꓡ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓙꓵꓻ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓙꓵꓻ ꓢꓲ ꓗꓳ ꓓꓱ ꓔꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓞꓲ ꓘꓳꓼ ꓦ ꓡꓱ ꓗꓷꓳ꓾ ꓠꓬꓲꓽ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓘꓳꓼ ꓛꓲ ꓠꓴ ꓦ ꓡꓱ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓥ ꓢꓲꓽ ꓐꓷ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓡ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓐꓯ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓶˍ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓟꓬꓽ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓛꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓶˍ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓕꓳꓼ ꓬꓲ ꓕꓳꓼ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓔ ꓝꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓳꓼ ꓠꓷꓹ ꓗꓷ ꓟ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓔꓯˍ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓟꓶꓼ ꓘꓶꓽ ꓜꓻ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓘꓴ ꓖꓶ ꓜꓽ ꓔ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓵꓽ ꓠꓽ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓜꓽ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓔꓳꓹ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓪꓸ ꓜꓲ ꓙꓲ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓬꓲꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓑꓮꓲ ꓐꓴ ꓞꓲ ꓟꓽ ꓖꓪꓽ ꓔ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓐꓲ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓓꓴ ꓟꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓼ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓝꓲ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓐꓷˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓸ ꓓꓻˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓡ ꓮ ꓣꓱꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓮꓸ ꓔꓲꓸ ꓤ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓮ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓮꓽ ꓡ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓛꓲ ꓮꓸ ꓔꓲꓸ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓢꓰꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓮꓸ ꓔꓲꓸ ꓙꓳˍ ꓢꓰꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓡ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓳꓼ ꓚꓵꓹ ꓡ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓣꓱꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓓꓻˍ ꓟ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰˍ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓽ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓣꓱꓽ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥ ꓢꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰˍ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓽ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓓ ꓮ ꓣꓱꓽ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓖꓴ ꓓ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓡꓳ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓓ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓽ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓚꓱꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓣꓱꓽ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓐꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓒꓲꓼ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓜꓽ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓳꓼ ꓚꓵꓹ ꓡ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓣꓱꓽ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓗꓳꓸ ꓓꓵ ꓞꓲꓼ ꓔ ꓥ ꓟꓲ ꓝꓮꓲ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓬꓰˍ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓲ ꓙꓳˍ ꓥ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓐꓯ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓮ ꓣꓱꓽ ꓠꓬ ꓞꓲꓽ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓖꓴˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓐꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓯꓺ ꓪꓴꓽ ꓔ ꓪꓴꓽ ꓫꓵꓽ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓥ ꓐꓷˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓥꓳ ꓮ ꓣꓱꓽ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓥ ꓮ ꓣꓱꓽ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓕꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓥ ꓥꓪ ꓖꓶ ꓞꓳ ꓤ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓮ ꓣꓱꓽ ꓥ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓥ ꓮ ꓣꓱꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓕꓳꓼ ꓑꓬ ꓗꓷ ꓟ ꓥ ꓐꓷˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓥꓳ ꓮ ꓣꓱꓽ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓧꓹ ꓙꓰˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓮ ꓣꓱꓽ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓗꓴˍ ꓥ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓪꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓗꓸ ꓧꓪ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓗꓷꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓜꓲꓽ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓥ ꓙꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓜꓲꓽ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓖꓴꓽ ꓙꓴꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓟꓲꓽ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓣꓱꓽ ꓟꓲꓽ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓪ ꓜꓲ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓕꓳꓼ ꓗꓷ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓘꓳꓼ ꓚꓵ ꓡ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓑꓱꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓥ ꓐꓷˍ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟˍ ꓟꓲ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓙꓳ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓓꓽ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟˍ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓙꓳ ꓗꓴˍ ꓥ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓪꓸ ꓘꓶꓸ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓘꓶꓸˍ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓗꓷˍ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ꓿ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓲ ꓘꓳꓼ ꓚꓵ ꓡ ꓥ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓖꓴꓽ ꓙꓴꓽ ꓠꓴ ꓘꓴꓻ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓔ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓜꓲꓽ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓒꓴ ꓬꓲ ꓐꓶꓹ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓡꓱ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓗꓶꓸ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓒꓴ ꓬꓲ ꓐꓶꓹ ꓧꓪ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓒꓵꓽ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓟ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓟ ꓛꓳ ꓟꓽ ꓛꓲꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓛꓲ ꓒꓯꓹ ꓕꓳꓼ ꓗꓷˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓒꓴ ꓬꓲ ꓐꓶꓹ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓡꓱ ꓗꓴˍ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓫꓸ ꓒꓵꓽ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓟ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓟ ꓛꓳ ꓟꓽ ꓛꓲꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓛꓳ ꓖꓴ ꓡꓰꓳ꓾ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓛꓳ ꓖꓴ ꓡꓰꓳ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓛꓳ ꓖꓴ ꓡꓰꓳ꓾ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓛꓳ ꓟꓽ ꓛꓲꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓖꓴꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓛꓲ ꓒꓯꓹ ꓕꓳꓼ ꓗꓷ ꓓꓳ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓺꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓡꓰꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓕꓳꓼ ꓠꓽ ꓕꓳꓼ ꓗꓷꓳ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓕꓳꓼ ꓗꓷꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓙ ꓖꓴ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓜꓻ ꓫꓵꓸ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓡꓰ ꓕꓳꓼ ꓓꓳ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓧꓪꓸ ꓡꓰꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓸ ꓕꓲ ꓕꓳꓼ ꓶ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓥꓳ꓿ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓛꓳꓼ ꓝꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓜꓻ ꓫꓵꓸ ꓖꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓕꓳꓼ ꓗꓷˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓳꓼ ꓶ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓕꓳꓼ ꓗꓷˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓧꓪꓸ ꓡꓰꓳ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓧꓪꓸ ꓡꓰꓳ꓾ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓒꓶꓻ ꓫꓬꓼ ꓡꓰꓳ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥꓳ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓕꓳꓼ ꓗꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓖꓴ ꓙꓴꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓕꓳꓼ ꓗꓷˍ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓓꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓪ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓘꓳꓼ ꓚꓵꓹ ꓡ ꓟꓽ ꓢꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓔꓲꓸ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓘꓳꓼ ꓚꓵꓹ ꓡ ꓟꓽ ꓢꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓒꓲ-ꓡ ꓔꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓪꓸ ꓔꓲꓸ ꓥ ꓡ꓾ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓪꓸ ꓔꓲꓸ ꓥ ꓡ ꓐꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓒꓲ-ꓡ ꓡꓰ ꓠ ꓠꓬꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓕꓳ ꓶ 23 ꓕꓱ 3 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓒꓳꓹ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓒꓲ-ꓡ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓪ ꓜꓲ ꓢꓰꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱꓽ ꓗꓷˍ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓓꓶꓽˍ ꓡꓳ꓿ 19 ꓕꓱ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ ꓶ 1 ꓝꓲꓸ 2 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓖꓶ ꓔ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓒꓲ-ꓡ ꓡꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓕꓯꓼ ꓔꓶꓸ ꓗꓷ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓙꓱꓽ ꓗꓷˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓠꓬ ꓘꓳꓼ ꓚꓵꓹ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ ꓕꓱ ꓒꓲ-ꓡ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓗꓷꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓟꓸ ꓟꓲˍ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓗꓷꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓪꓸ ꓔꓲꓸ ꓥ ꓟˍ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓰꓼ ꓗꓷ ꓠꓹ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓙꓱꓽ ꓗꓷˍ ꓥ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓘꓳꓼ ꓚꓵꓹ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓐꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓩꓴ-ꓡꓲ꓾ ꓩꓴ-ꓡꓲ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓗꓴ ꓓꓵꓽ ꓔꓲꓹ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓬꓳ-ꓦ ꓔꓯ ꓢꓰꓼ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓩꓴ-ꓡꓲ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓢꓰꓼ ꓗꓷ ꓐ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓩꓴ-ꓡꓲ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓕꓲ ꓘꓶꓽˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓐꓯ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓩꓴ-ꓡꓲ ꓠꓬ ꓬꓳ-ꓦ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓥ ꓟ ꓬꓳ-ꓦ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓢꓰꓼ ꓗꓷˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓢꓰꓼ ꓗꓷ ꓐ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓠꓽˍ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓣꓱꓽ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓘꓳꓼ ꓚꓵꓹ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓐꓷˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓬꓲꓻ ꓠꓶ ꓠꓶ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓥ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓣꓱꓽˍ ꓟꓲ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ 20 ꓘꓳꓼ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ 40 ꓘꓳꓼ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ 60 ꓘꓳꓼ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓒꓳꓹ ꓗꓷˍ ꓐꓯ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙˍ ꓟ ꓫꓱꓸ ꓫꓱˍ ꓐꓰ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓶꓸ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓥꓪꓽ ꓦꓲ ꓛꓲ ꓐꓱ ꓣꓳ ꓗꓷˍ ꓟ 10 ꓦꓲ ꓛꓲ ꓐꓱ ꓣꓳ ꓗꓷˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓘꓳꓼ ꓚꓵꓹ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓓꓻˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓜꓲꓽ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓣꓴ ꓔ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓡꓲꓸ ꓗꓷ ꓝꓲ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓙꓳˍ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓶꓽ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓪˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓠ ꓠꓹ ꓟꓶ ꓡꓰˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕꓳꓼ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓐꓰ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓛꓲ ꓕꓳꓼ ꓓꓴ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓣꓱꓽ ꓡꓰ ꓕꓳꓼ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓣꓱꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓑ ꓙꓽ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓘꓳꓼ ꓚꓵꓹ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓓꓶꓽ ꓡ ꓢꓰꓼ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓳꓼ ꓚꓵꓹ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓗꓪ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓪꓹ ꓘꓶꓸ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓙꓵꓻ ꓙꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓵꓼ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓧꓪꓹ ꓘꓳꓼ ꓚꓵꓹ ꓡ ꓗꓴˍ ꓥ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓘꓶꓸ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓕꓽ ꓡꓳ ꓗꓷ ꓒꓲꓸ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓘꓶꓸ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓟꓽ ꓠ ꓐꓷˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓘꓶꓸ ꓔꓬ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓖꓴꓽ ꓙꓴ ꓮꓸ ꓣꓱꓽ ꓟꓲꓽ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓣꓱꓽ ꓠꓽ ꓜꓽ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓠꓲ ꓘꓳꓼ ꓚꓵꓹ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓦꓲ ꓠꓲ ꓧꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓬꓰˍ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓷˍ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓬꓲꓻ ꓠꓶ ꓠꓶ ꓡꓰˍ ꓟ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓬꓰˍ ꓐꓷ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓷˍ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓣꓱꓽ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓑ ꓙꓽˍ ꓟꓲ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓒꓵꓽ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓜꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓠꓬꓲ ꓘꓳꓼ ꓚꓵꓹ ꓠꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓡꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠ ꓠꓹ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓠꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓡꓯ꓾ ꓠꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓓꓴ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓡ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓡꓯ꓾ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓛꓬ ꓐꓯ ꓥꓳ꓿